Eshipindi shiokhumwitsomie neshipindi shikhureranga amelwatso okhurula khubakambi bamumbo mwa Kenya. Okhakosa okhulola amelwatso kalahonia omwoyo kukwo khuing'ang'ara ya Western Nyota buli esiku ya Jumatatu okhuula esiku ya Jumapili, okhwanzira saa 12 asubuhi okhuula saa 1 asubuhi. Ne siku ya Jumamosi amelwatso kalakhwitsira khwanzira saa 1 asubuhi okhuula saa 2 asubuhi. Western Nyota TV, ano nio. Amen. Mirembe muno, Muluya washanje, bamenyanga mu region yeru ya khulanga Western ama Magharibi, mbolanga Nyasaye ni mulayi. Mirembe muno, Mwami Yesu yitsominywe. Manya litukhu lindi lilayi lia Nyasaye ambele buyangu khutukha mu TV ya Western Nyota TV. Nenyanga khwilwatsa niwe mutsitaka kidogo, ling'ana likhutsubana, shichira lilwatsa nikhutsubana, khutsubana khuhelana tsingulu, khuchotanga khubola ukhachota mba, Mwami Nyasaye aliho. Nuwuranga bilenje bio bilekeyanga khubola ukhalekeya mba mweru. Nyasaye ali Nyasaye wobunyali, Nyasaye ni witsingulu, abulaho Nyasaye wundi wakhutsia khunyala khubatsukhira nakhali uyu. Ndenya khusoma ling'ana lia Nyasaye mushitabu shia Nyasaye. Ndasoma mu Luswahili, alero ndilwatse mu Luluya, shichira mbuliranga ndi Luswahili lunyala khusomekha bulahi. Mundu wosi umenya Ibuluya aluhulire khubira Luluya, shichira Baluya ni banyikhi, na tsibanjeli tsia Luluya ni tsinyikhi. Kho nisomi yu Luswahili andilwatsa Luluya bulaba bulahi. Khuranga lira lianje nangangwa Reverend Alister Virembwa, mwana wa Musa Oluteya, mundu Mutirichi wa Hona. Lira lia Yesu lihelwe luyali. Ndilwatsa ni libukana lia Kawangware, Apostolic Pentecostal Evangelism Church, imission yeru ili Makanda. Niwatukha khwibihika, utukha Ikaimosi, ulatukha habundu halangwa Imakanda, ureba imission ya Apostolic, balakhumanya. Mwami ni mulahi, wakhuha bilwatsi balahi, bali hawenaho, wenya khukhonywa, balakhukhonya. Amen. Ndenya khusoma mushitabu shia Zaburi 71, ndasoma lubaso lwa khuranga mpaka lubaso lwa khabaka. Ivanjeli ibola ndina: Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Kwa haki yako uniponye, uniopoe. Unitegee sikio lako, uniokoe. Uwe kwangu mwamba wangu, mwamba wa makazi yangu. Nitakakokwenda siku zote, umeamuru niokolewe. Ndiwe genge langu na ngome yangu. Haleluya. Tola khuli ngalukhile. Nimekukimbilia wewe Bwana, nisiaibike milele. Kwa haki yako uniponye, uniopoe. Unitegee sikio lako, uniokoe. Uwe kwangu mwamba wangu, makazi yangu. Nitakakokwenda siku zote. Umeamuru niokolewe. Ndiwe genge langu na ngome yangu. Lira lia Yesu lihelwe luyali. Ndenya khwilwatsa likhuba Nyasaye umali khurulitsa ling'ana kwamba uhonyinywe. Nyasaye amali khurulitsa amri uhonyinywe. Nyasaye amali khurulitsa lilaka uhonyinywe. Nyasaye amali khurulitsa lilaka yibe uhonyinywe. Mwami Yesu ahelwe luyali. Inyanga yaliho ya murumikhi wa Nyasaye alangwa Daudi yatukha mubutinyu bunyikhi. Daudi yali mulinyakhana linyikhi, niyakhaba mundu muhindira, tsingulu tsie nitsitsitsa nitsicheha. Jamaa yatukha mubulitoho bunyikhi, mpaka mwana wewe ulangwangwa Absalomu yamukalukhana, yabukula bwami bwebwe khutsingulu, haisa akhamuhere, haisa akhamanyi. Mwana uyu nabukula bwami bwebwe, niyitawaza, niyilomba bwami, niyiyamihitsa, na lijeshi lia Daudi lirula khu Daudi, mbalekha Daudi wenyene na wanajeshi wewe mwenyene ulangwa Yoabu, na bandu bandi balonda mwana wewe ulangwa Absalomu, nibaranga khumuchingula ikulu, baranga khumushangilia, nibaranga khumwimbira tsinyimbo, babola, "Sasa mwami weru ni Absalomu, mwami weru ni Absalomu, mwami weru ni Absalomu." Absalomu nundi umali khwamiha, nibamuchingula khutsisukhiri, nibabatsukha mulitala, mutauni, babatsukha, babola, "Sasa nundi Absalomu nu mwami, Absalomu nu mwami, Absalomu nu mwami." Nibalanjira bandu bayanza, nibakhuba bikerekere, nibakhuba tsisirimbi, nibakhuba binubi, nibakhuba tsisukuti, bandu nibasieba, nibayanzirira. Na mwami Daudi hayali nali, nachenya, nahulira lilira mutsinganakani tsietsie, shichira yakhacheha khutsingulu, na sasa mwana we wakhaba ni tsingulu khumubira, nachenya ndikhola nina, shichira khali bandu babatsukhe, balondi khumwikhula, na urikale na banajeshi kidogo, basikali be babatsukhe, balondi khandi Absalomu, ne balala babolanga, "Ni mulayi, ni mulayi, ni mulayi, ni mulayi." Daudi yali yikhale, yama yalira tsikhwili, yabola, "O mwami wanje, inze mali khwirukhira mwibe, umbonyinye, witse undulitse mubwina, umbolole undulitse mubwina, umbonyinye, ube mukhonyi wanje, ube lwanda lwanje, lwinze nyala khwibisamu, shichira inze mbula handi handi ibisa, ndi mutsisoni tsingali." Yalira mulisala, nalangirira nabola, "O mwami wanje, ukhonye, ndi mulilira likali, iwe ube lwanda lwanje, iwe ube musinji kwanje, iwe ukhunikhe, umbonye." Shichira natukhe mubulitoho, mwami uyu alolekha mwana uyu wakhamiha nali nitsingulu, anyala khwitsa mutubache. Yalira nalola, "Mbula mundu undi ukhukhonya, shichira khali lijeshi lianje limali khulonda mwana." Ne ivanjili itwa nivola, Nyasaye amali khurulitsa amri, uhonyinywe. Nyasaye amali khurulitsa isheria, Nyasaye amali khurulitsa amri, Nyasaye amali khurulitsa mulango, avola, "Uhonyinywe." Na Daudi yahulira mulango yuku, mulango kwa Nyasaye kuvolanga, "Uhonyinywe." Vandu vamaa vatsia, nivanyola Yoabu nalomba lijeshi, nivatsia vatsia, nivakwana mundu ulangwangwa Absalomu, mpaka vamulecherera. Lakini musakhulu yavola, "Mukhiri mwana mwenoyo tawe, ni mwana wanje, atukhe muvuhonyi." Nyasaye, ndenya khuvola nundina, Nyasaye amali khuamurisha, iwe uhonyinywe. Nyasaye amali khurulitsa amri, iwe uhonyinywe. Manya khuli nu mundu mulala walangwa Daudi, munyanga yindi khandi yali niyakhatukha khandi mundu muhindira. Nusoma Samueli wa khaviri, muliango kwa 21, nusoma khuteremuka, ulanyola makhuva kavola ndi, ne inyanga yatukha, Daudi khandi nali mundu muhindira, yarula natsia muvita. Nalo yatsia muvita, yakuta nayo ni lijitu. Lijitu khuvole ni kunani mu Luluya, ni kundu kukali kulangwa linani, valanga manani mu Luluya. Vandu vivulwa na vandu, vandu vukhuhuka, valangwa manani. Yaani kundu kukali khuvira kiwango. Mundu kwenu kuli kundu kukali munonono, na lirimo lielie tsiali tsikilo tsivaka ni nusu. Nagechingwa na vandu, vandu, shichira fyali uchingatsa mundu mulala tawe. Kundu uku kulangwa kujitu, anoho kundu kwali himbi chili kwire mutumikhi wa Nyasaye alangwangwa Daudi. Lakini munyanga yeneyo, nanashukuru Mungu, shichira Nyasaye yalera mundu ulangwa Abishai. Abishai yitsa niyira kujitu uku, shichira Nyasaye yaamurisha Abishai yitse khuhonyinya mundu ulangwa Daudi. Enya khuboolere mu Nyasaye arulitse iamuri iwe uhonyinywe. Nyasaye arulitse iamuri ibe uhonyinywe. Inyanga yindi khandi nutsachirira handangu, nitukha khandi kujitu kundi, kwanyoolekha khandi weneyo kuli ni mikhono, khumukhono kwekwe alikhu ni bitere sita, khandi khumukhono kwo kundi oku bitere sita, birenje biebie bili ni bino sita. Mundu mukhomero munonono kulangwa kujitu, khandi kwali kukhubitsa bandu shibi. Himichili kwire mundu ulangwa Daudi, shichira yali niyakhahindira. Himichili kumwire, lakini nditsominya Nyasaye yalera Jonathan. Jonathan nasinjira, naluwani yira kuchitu yuku, shichira Nyasaye yaamurishe Jonathan yitsa khwira kuchitu ahonyinye mundu ulangwa Daudi. Lira lia Yesu lihero luyali, ndenya khwibirira tawe. Mundu ulangwa Eliya. Elijah nayirukhanga mundu ulangwa mwami walangwa Ahabu, niyenyanga khwira Eliya. Eliya niyirukha nakhuba shibi, nabola, "Nyasaye, inze ukhola ndina? Mundu uyu mali, mundu ulangwa Ahabu, hanu mushere we Yezebeli, bamebiri maprofeti bosi, arikale tsa inze wenyene, nikhole ndina? Nindirukhire hena? Nyasaye umbonye." Mundu ulangwangwa Eliya yamani yirukha natukha abundu mulwanda, niyikhala awenao. Nyasaye yaamurisha linyonyi, Nyasaye yaamurisha likhokho nilitsa khumulikhitsa. Nenya khuboolera Nyasaye ameamurisha wewe uponywe. Shichira Nyasaye kalolekhanga mundu ulangwa Eliya akhutse, mundu ulangwa Eliya akhutse ninzala, shichira abula matsi, shichira abula shiukhulia, lakini Nyasaye yamurisha linyonyi lilangwa likhokho, liamulerera matsi khuliru, liamulerera matsi khuliru lilikhwana, khandi limulerera shililwa nanyanya. Nyasaye amali khwamurisha ibe uhonyinywe. Ndilwatsa ling'ana, Nyasaye ameamurisha ibe uhone. Nyasaye amali khwamurisha ibe uhonyinywe. Nyasaye amali khwamurisha ibe uokoke. Nyasaye amali khwamurisha. Ndenya khubolere, shindenya khwibirira mundu mulala walangwa Paulo, namali khukumirwa na bandu ni shikosi shabalanga Sanhedrin, shikosi shikali muno nono sha bandu Barumi bamukumire, babola, "Uyu yononanga idesturi yeru ya Barumi, uyu yonona libukana, uyu yonona mang'ana keru." Na Daudi, na Paulo yali yakhaba mwirwatsi, narula mumakhuba kayalangwa Saulo, wamala khwitsa alangwangwa mwirwatsi, niyirwatsanga. Bandu bamabikhala shikosi, babola, "Khulia shikhulia mba, khali khung'wa khumatsi mba, khumatukhu 40, mpaka khulole Paulo akhutsi, khumatukhu 40, mpaka khulole Paulo aliho tawe. Shichira yirwatsa ivanjeli, akhukhubitsa shibi, na bandu banyishi bamulondi, na bandu bosi bamuhulire. Khutsia khumakhuba banga wina?" Babukula bamubikha muchela, nibakhamubikha muchela, nali muchela mwenomo, Nyasaye yamurisha mwana mutititi khuhonya mundu ulangwa Paulo. Mwana mutititi yitsa nahana isiri, nalera isiri khu Paulo. Paulo nabola makhuba kaliho, bamwabikhitsira Paulo mushikapu mpaka yakwa ilwanyi, yahonolokha, shichira bandu babo baboli, abukule shikha bikhasi, bandu bikhale, bandu bahamurishe, khutukha Paulo akhutse, bandu bamali khubukula ioath, bandu bamali khwilaminya, bakayi mpaka Paulo akhutse, lakini Nyasaye yalera khana khatititi, shichira khitse khulera. Nyasaye amurisha khana khatititi, Paulo anyole buhonyi. Nenya khubolere mundu wanje, Nyasaye ameamuru iwe uhone. Nyasaye amali khurulitsa liraka, ibe uhone. Nyasaye amali khurulitsa liraka, ibe wihonolokhe. Nyasaye amali khurulitsa liraka, ibe uhone. Haleluya. Nyasaye weru ni wobunyali. Nyasaye weru ni witsingulu. Ndenya khwibirira Yohana ta. Yohana yali mutabu. Yohana yaba mu libu litoho. Balolekhitsa ndina Yohana atukha nakhutse. Babikha Yohana khali mumakura. Nibenyanga makura kasambe. Makura kanyala ta. Shichira Nyasaye yali namali khurulitsa amri. Lazima alahona. Babukula Yohana mpaka mushisiwa shilangwa shia Patmo, bamuyira mwenomo, yarikala wenyene, ili akhutsire mwenomo, birire mwenomo, basambe mpaka akhutse, lakini Nyasaye yali narulitse iamuri mpaka khutukha ahone. Ndenya ndi khukumbushe makhuba kumundu Namani. Namani yali nobulwale, bulwale butamanu kabisa, bulwale bubukoma, bulolekha anyala khuhona mba. Yachenda mubasali, bamukhonya shindu mba. Namani yachenda, khali mubandu bosi bahanga, Namani yahona mba. Namani yatsia khali mutsisibitali tsiosi, tsilolekha tsiobunyali, yononya bindu biebie, nabutsa yahona mba. Nabutsa litukhu liatukha, khana khakhana khatititi, kha Nyasaye yali yalera na makusudi, khitse munzu yumu, khali amurishe buhonyi. Nyasaye mwana amurisha mwana mutititi, khuhira buhonyi khu mundu ulangwa Namani. Ndenya khubolere, uli mubulwale bukhutambisanga. Nyasaye umale khurulitsa iamri, ibe uhone. Haleluya! Nanje huli khubolera amakhuba, ling'ana lia Nyasaye. Nyasaye urulitse iamri. Ndenya khukumbushe khandi, mama weru welisubira alangwa Sara. Sara nali mushere wa Abrahamu, mundu yani miaka 90 nakhanyola mwana, nalangwa mukumba, niyalecheritswa nabandu, niyalecheritswa nitsimbia tsiosi. Lakini inyanga yetukha, Nyasaye aliamurisha, Nyasaye yarulitsa iamri, nabola, "Miaka ichi, ndenya khubolere, Abrahamu niwakhatukha miaka 100, mukhali wano ali ni miaka 90, Mungu ameamuru, alanyola mwana." Nayenyola mwana, alangwa Isaka. Ndenya khubole, mulia wanje, makhuba ka Nyasaye namakali, numulilire Nyasaye. Kholi khubolanga mundu wa Nyasaye ulangwa Tauti, kholi yalilira Nyasaye, nabola, "Nimekukimbilia, inze mali khwirukhira iwe Nyasaye, ube lukaka lwanje, nube lishingwa lianje, nube lwanda lwanje, iwe uninde, unzie unolokhitse khu mwana wanje, ano khu mateso kinze nyola yaka." Ndenya khubole, hakika, Nyasaye alasinjira nibe. Ndenya khukumbushe mundu wundi, oli mubanjeri, alangwa Ayubu. Ayubu yali khutabu, Ayubu yali khushida, khali tsisimbwa tsiakhomba mumakule keke. Lakini ndenya khubole, Ayubu yacheritswa macheritso manyishi, khali bana be bosi bahera, tsing'ombe tsie tsiosi tsiahera. Lakini nikhubolanga, Nyasaye yatukha abundu, nareba Ayubu, nambola, "Ayubu," mu Ayubu 39, "Ndenya ndebane niwe Ayubu, lwinze ndalomba shibala, iwe wali hena? Lwinze ndakumira shibala, misingi chishibala, lwinze ndabikha, iwe ubolanga ulilanga shichira liba liolio, iwe wali hena? Inze ndenya khubore, lwa ndalomba michera, ndalomba khali mutsinyanza, wala khulitukhu khali lilala inyanza niyitsule khuliloba. Ndenya khureba Ayubu, iwe wali hena? Inze ndi Nyasaye urulitsanga iamuri, abindu bikholekha. Inze mali khuamurisha, matinyu kuli mwaka, utsa khutukha mubuhonyi." Ndenya khubore, mulia wanje, uli mubulitoho bubirira mubunyanga iyi. Ndenya khubore, mweru wanje, ndenya khubore, papa wanje, uli mubulitoho bubirira mwinyanga iyi. Nuhenza litala liolio libere lilitoho, shichira makhuba kamenyimu. Wikomba khutsia khali khubukula mukoye, ibe wisunge. Ndenya khubore, ukhabukula shikha shiokhwisunga tawe. Nyasaye aruminze khulere ling'ana ili. Khubolere ndina, Nyasaye ameamurisha ukaokolewe mutsishida tsiuli mwetso. Nyasaye umale khuruma ling'ana, ibe uhonyinywe. Uli mubulwale, ukulitse bindu bihwere, ukulitse mulimi, shichira bulwale bwobo, khali ukanakanyanga, khandi akhatukha yaha, afadhali nyole isumu, inze mwikhutse. Nyasaye amurishe, ibe uhone, ukhutsa mba. Haleluya. Ukhutsa tawe. Nyasaye amali khwamurisha. Nyasaye amali khwamurisha, ibe uhonye. Nyasaye amali khwamurisha, iwe utukhe mubuhonyi. Unyakhananga mweru, unyakhane miaka, ukhubishire miaka. Shichira khali uchenda mba, wamenya khushisero, bulwale bukhutambitsanga, wamenya khushisero. Bulwale bukhubitsa shibi, nuwenza khali ulolakhu mundu ukhurulitsira tsishilinji 10, iwe utsi khu daktari tawe. Nuwenza khu bana benyu, abulakhu mundu unyala khurulitsira ishilinji utsi musibitali, isibitali ikhukhonya. Nuwenza mbamu abo, nuwenza papa wowo, abulakhu mundu ukhukhonya, iwe utsi khu daktari unyole buhonyi. Ndenya khubola mweru, Nyasaye nundina amali khuruma ling'ana lie, ibe uhone. Nyasaye arulitse ling'ana, yarulitse butsa tawe, lakini ametoa amri. Nyasaye urulitse iamri, Nyasaye urulitse iamri, iwe nundina uvukhe. Nyasaye arulitse iamri, iwe nundina uhone. Nyasaye arulitse iamri, ibe nundina uchende. Nyasaye arulitse iamri, ibe nundina unyole shililwa. Ukhuba shibi, uchira ubula shiokhulia, urula shibi, ubula khali ikasi. Ukhuba shibi, ubula khali ikasi. Umenyi mu Nairobi, umenyi mu Kakamega, umenyi Eldoret, umenyi Bungoma, umenyi Busia, wakhamala miaka mumiasi, ulola buhonyi mba, wakhamala miaka, ulola khushia Nyasaye, nuhenza khali ka Nyasaye akhukholera mushibala, mpaka khali ulola Nyasaye aliho mba, khali uli himbi khubola, Nyasaye aliho mba, shichira matinyu kulimu, lakini ndenya khubola nundina, litukhu litsana nundina, ndenya wikhale khutsa, awinaminye tsimoni tsio, ubole, Nyasaye, uli lwanda lwanje, Nyasaye, uli muhonyi wanje, Nyasaye, ube lishingwa lianje, Nyasaye, witse umbonye. Mulikhuba tsa libolero, Nyasaye arulitsa amri, utukhe mubukalukhana. Arulitsa amri, utsi khunyola ikasi. Nyasaye arulitsa nundi amri, iwe utsi khunyola ikasi. Nyasaye arulitsa nundi amri, iwe utsi khunyola mushahara, mushahara kwo kwakwama. Nyasaye arulitse amri, iwe utsi khunyola mushahara. Injira yaboore mu Tauti, nimetoa amri, uokolewe. Nyasaye arulitse amri, iwe utsi khukalukhana. Haleluya. Bakhubikha balochi, balochi bakhubikha, balochi bakhuloka, balochi bakhubikha, babukula tsingubo tsio, balochi bakhubikha, babukula ingubo yoyo ya mukari, batsia khubikha mundung'ung'u, batsia khubikha amatsi kaholelanga, batsia khubikha mulwanda lwa matsi kaholanga, amuruko kutamana, iwe ulalukha. Ero Nyasaye yabolanga, atsa khusienkhulula, atsa khusikhulula, ne kaboli uniopoe. Nyasaye atsa khusikhulula, atsa khusikhulula, iwe obikhwa, ichira arulitse amri, iwe usikhululwe. Nyasaye arulitse amri, iwe urule awenao, ichira unyole buhonyinyi. Nyasaye abola, tuli nundina, arulitse amri. Iberere nundi ulaba mulamu. Nyasaye arulitse amri, iwe ubula mwana, utapata mtoto, utsi khunyola mwana. Khuli yaamurisha, nabola Abrahamu, ulanyola mwana. Nyasaye arulitse amri, iwe uhonyinywe khurula mubukumba, unyole mwana. Iwe uli muchera, wabohwa muchera, wamenya muchera, we ukhuba shibi, uli muchera Kodiaga, uli muchera Shikusa, uli muchera hena Kakamega, uli muchera uboherwe yaho. Nyasaye abolanga, khuli yaamurisha malaika, katsia khubolola Paulo na Sila, katsia khubolola Paulo na Sila, khurula muchera, khurula khuminyololo. Nyasaye atsa khumunaka minyololo chichera. Nyasaye atsa khumunaka makhuba kichichera. Nyasaye atsa khuononya bwiumenya mwiwe bukhubikha mutsichera. Nyasaye atsa khuononya makhuba kamenya mwiwe kakhubikha mutsichera. Shichira arulitse amri, iwe uhonyinywe urule muchera, iwe uhonyinywe urule mubiboho, uli mubiboho, biboho bya malwa, Nyasaye arumanga, abolanga amale khuruma ling'ana, iwe uhonyinywe khurula muchera, ichera yibing'wererero, iwe uhonyinywe khurula muchera, ichera yibuyenjero, iwe uhonyinywe. Nyasaye arulitsa amri, ibe uhonyinywe urule muchera yo, ha wabikhwa, Nyasaye akhurulitsa muchera, Nyasaye akhulere khubulamu bwewe. Haleluya. Nyasaye ni witsingulu, lakini alindira tsa iwe, ahulire isauti yoyo. Nyasaye alola bulitoho bwobwo, Nyasaye alola lilira liolio, Nyasaye alola linyakhana liolio, lakini iwe ushili khulira, Nyasaye ahuliritsa. Lwa Daudi yalira, Nyasaye yahulira. Lwa Daudi yalangirira, nabola, Nyasaye wanje, uli lwirukhiro lwanje, Nyasaye wanje, ube lukaka lwanje, inze ndukhi mubulitoho. Nyasaye wanje, ube lwanda lwanje, inze ndikame mwibe. Nyasaye wanje, witse usikhulule, undulitse mushibi. Nyasaye wanje, witse umbonyinye. Nyasaye yahulira, na lwa Nyasaye yahulira, yarumana amri, kwamba Daudi ahonyinywe. Yarumana amri, majeshi kandi kanyolekha. Yarumana amri, bandu basinjira khandi na Daudi, bamukwanira vita, naye yanyolekha uhonyinye bwami bwebwe, akalukhe mubwami bwebwe. Ndenya khubolere mwirwatsi, bandu bakhukwana shichira lirwatsa liolio, bandu bakhubitsa shibi shichira ibanja lioyo, bakhubikha mubiboho, bakhulerera itabu, bakhulanga minya, bakhubikhira mang'ana khali kakhali khwiwe, bakhulombera tsikesi khali tsikhali khwiwe. Nyasaye abola, nundina iwe umulanje, umbolere Mwami wanje, iwe uli lwanda lwanje, umbolere Mwami wanje, iwe ube lishingwa lyanje, umbolere Mwami wanje, inze ndulikhira mwiwe, inze nyole buhonyi. Ndenya khubolere tsikesi etso tsiosi Nyasaye atsa khuhaminya. Nyasaye amali khurulitsa iamri, iwe uhonyinywe khurula mumashitaka ka bandu bakhushitaka. Nyasaye urulitse iamri, shakhulitsa tsa ling'ana tawe. Nyasaye arulitsa iamri, iwe uhonyinywe khurula mumang'ana yeko, atukhe khusinjilitsa wirwatsa ivanjeri. Haleluya! Lira lia Yesu lihere oluyali. Ndenya khubolere mundu wanje, ukhubanga shibi, shichira unyakhananga, ubula mulimi, bandu bakhwirukhanyinye, khuli birukhanya Elija, nabula khali watsia. Eliya yakhuba shibi, Eliya yabatsukha mushibala. Ndenya khubolere, yirukhanywangwa nu mundu ulangwa Yezebeli, halala ni musakhulu we Ahabu, bamukhaba bamutilitse. Ndenya khubolere, iwe ubula hango, iwe wakhungwa, watala, ubula litala, iwe wakhungwa, wayambakhanwa na bamwenyu bobo, iwe wakhungwa, iwe wayambakhanwa ni litala liumenyimu. Unyakhana ubula shibi, unyakhana khuba shibi. Ndenya khubolere, Nyasaye amurishe lishamba liolio. Nyasaye urulitse iamri, unyakhana khandi mba. Nyasaye urulitse iamri, iwe ukhuba shibi khandi mba. Nikaba yarumikhira likhokho khulikhitsa murumikhiri wewe, inyama inchafu yarumikhirwa khulikhitsa murumikhiri wewe, Nyasaye khandi anyala khurumikhira khukhola makhuwa makali. Iwe umenya mubuchafu, Nyasaye anyala khurumikhira urule mubuchafu. Nyasaye ameamurisha urule mubuchafu. Nyasaye urulitse amri urule mubuchafu. Lwa yakhutsa hamusalaba, nabola luhwere, nalecherera shilindwa, nalekha shilindwa, nasekherera shilindwa, nasherera, nareba shilindwa, tsili hena tsingulu tsiotsio, ibe shilindwa, buli hena buchungu bwobo, ibe shilindwa, shichira mali khubukula tsifungu tsiosi, tsifungu tsibuhonyinyi, Nyasaye ani tsifungu, naamurishe unyole mulimi, aamurishe unyole makao. Nyasaye urulitse amri, unyole limenya, iwe ubula lukhali. Nyasaye urulitse amri, unyole musatsa, iwe ubula mukhali. Nyasaye urulitse amri, unyole mukhali, iwe ubula arusi. Tsisenti tsio tsitaha natsia nitsikora. Nyasaye arulitse amri, ukhole shiserero. Haleluya! Lira lia Yesu nu bunyali, lira lia Yesu ni tsingulu, lira lia Yesu ni ingabo, lira lia Yesu nu lupanga lunyalitsanga kosi, lira lia Yesu nu buhonyinyi, lira lia Yesu nu butachiri, lira lia Yesu nu mwandu mukali, lira lia Yesu lihomberetsanga, lira lia Yesu lisinjilitsanga, lira lia Yesu libohereranga, lira lia Yesu lihonyinyanga. Wamali khurulitsa icommand, Nyasaye umali khurulitsa iamri, kwamba iwe uhone, abulaho wundi unyala khukhuboha. Bandu bakhuboha, babola, "Umbakha mba." Bandu bakhulama, babola, "Umbakha mba." Ndenya khubolere, Yesu urulitse iamri, abola, "Ulumbakha." Khali mundu nabola, khali mundu nakhusukuma, bisukumo cheche, shichira tukha khwiwe, shichira Yesu Kristo urulitse iamri, iyo umbakhe inzu. Namali khubola, abulaho wundi unyala khupinga, abulaho wundi. Isauti ya Yesu nimali khurula, ibulaho isauti yindi inyala khusinjira kinyume ni sauti ya Yesu. Isauti ya Yesu nimali khwamurisha, ibulaho isauti yindi inyala khupinga. Icha isauti ya Yesu yarana tsinyanza, isauti ya Yesu ikhaminya michera, isauti ya Yesu irera amatsi khurula khali mushangalangwe, isauti ya Yesu namali khwamurisha kalakholekha. Lira lia Yesu nu bunyali. Haleluya! Yesu amali khurulitsa isauti, abola, "Mweru urule mubiyenjero bia bakhulamiramo." Manye mubiyenjero bandu balala bakholanga, bakhoyonza inyungu ya bandu bang'weramo malwa, bandu babukula tsinyasi, bara khubisako, bana bitsa khung'wa malwa, bitse bikhale khwenokho, bwongo bwabo buli indale, bamenye tsa mumalwa. Mwana uyu ni mwekitsi, lakini narula ilya, khali anyala khukula ingubu mba, mushara kuwera khumuhanda, shichira wikhala mushirebe, shirebe shia shikhoyonzwa, ashayonona, bwongo bwe bwali indala, tsisenti tsie tsiwera khumuhanda. Ndenya khubolere nundi, ndenya ulilire tsa Yesu, ubole, "Mwami Yesu, iwe rewe lishingwa lianje, ube lukaka lwanje, shichira inze ndi khubutinyu." Nyasaye atsa khuamurisha, ilikwamo tsisenti tsio, lero mundu aliho utsa khukoya nyamba. Nyasaye atsa khuamurisha, shilamo shili khwiwe shitsa khurulitswa. Nyasaye atsa khuamurisha, muloko lili khwiwe litsa khurulitswa. Nyasaye atsa khuamurisha, maheyi kali mwiwe katsa khurulitswa. Nyasaye atsa khuamurisha, iwe mundu ukhanyola mwana, bukumba butsitsa khurulitswa, nalakhuha mwana. Nyasaye urulitse iamri, kwamba iwe urule mubifungo, urulwa khuba mundu mutakatifu. Nyasaye urulitse iamri, isikara lero khandi iba shiboho shioshio mba, isikara itsa khuhunyira bukundu. Nyasaye urulitse iamri, ibe ulekha isikara, witsa khurumikhira Nyasaye. Nyasaye urulitse iamri, nunzi utsa khulekha inzaka, utsa khurumikhira Nyasaye. Nyasaye urulitse iamri, lero umenya khuba muyenjima, iwe utsa khuba mundu mukhongo, ukhole biashara bikhukhonya. Nyasaye arulitse iamri, nundina ibe uba mwibi tawe, utsa khuba mundu mutakatifu, ukhole bindu bili bulunji, ubirukhitse litala. Nyasaye arulitse iamri, iwe wali wanulwa mulimi, utsa khureka khukalukhitswa mulimi kwo, ichira ni amri ya Nyasaye. Nyasaye arulitse iamri, iwe wakhungwa ali hango hoho, utsa khukalukha hango hoho, ichira ni amri ya Nyasaye. Abola iwe uhonyinywe, abola wihonolokhe, abola ukalukhe Baba, wikhale musisako shia Nyasaye, akhurumikhire. Nyasaye akhola makhuwa makali, na Nyasaye alikhu nu mundu wabakua mba, na Nyasaye alikhu nu mundu walekha tawe. Ndenya mweru wanje nundina khuwulitsa uchinge makhono ko, ubole, "Nyasaye, ndilukhila mwibe. Ndacheritsekhu khubunyali bwanje, nyala shindu mba. Ndacheritse tsinyasi, ndanyala mba. Ndacheritsekhu khuli bandu, ndanyala tawe. Lero ndenya ndilukhile ibe, shichira umali khurulitsa iamri, inze ndihonolokhitswe." Nyasaye alakhuhonolokhitsa mubutinyu bwobwo bwosi, ukhanyakhana khandi mba. Nyasaye umali khurulitsa iamri yokhurula mubiramo. Nyasaye amali khurulitsa iamri, biramo birule mulimenya lio. Nyasaye amali khurulitsa iamri, butakha burule munzu yo. Nyasaye amali khurulitsa iamri, bana bo babayirwe. Nyasaye amali khurulitsa iamri, bana bo bahire tsikhali. Nyasaye amali khurulitsa iamri, inzu yo yali niyabukhana ikalukha khuba indala. Nyasaye umali khurulitsa iamri, ikasi yo yali yonekha, ukalukhe khandi khukasi. Nyasaye umali khurulitsa iamri, urule khubwoni, nobe museretse. Ndenya utsomie khubukula butsa tsinganagani tsio urule khu Nyasaye, lwa ndenya asale ilo. Inamia tsimoni tsio khusale. Nyasaye Tata uli mutakatifu, lira lio litsominywe lihero liali. Khumukamba kuno tsisaitsi tsikhuyanzire, Baba, ling'ana liakhitsa imberi wa bandu bo, iwe umali khwamurisha Mwami weru Yesu Kristo, kwamba mundu wowo ahonyinywe, na mundu wosi ukhulanga nakhubatsukhira ahonyinywe. Mwami Yesu, honya mboya uyu, honya uyu khubashili, honya mukumba uyu, honya ukhali mukoko, honya uli mutabu, honya uli mubulwale. Mukalukhile Mwami Yesu, umukholere kali malunji, lira lilio litsomywe, shichira iwe uli Nyasaye, uli huna ubaguzi, uhonya mundu wosi, uhetsa mundu wosi shiwenyi khumuha, na uboholola mundu wosi wiwe uyanzi khuboholola. Khuli waboholola khu bandu bali muliranga, khandi boholola bamweru. Khuli wahanira khu bali bimberi, khandi hanira khu banundina. Khuli wakalukhira khu bandu bali bimberi, khandi khuchenderere Mwami Yesu. Ukhole kubulali. Asante Kristo, shichira uhonyanga. Kinze nyala khula khusaba, Roho wa Nyasaye akhusabire, mulari wa Yesu Kristo, naye Nyasaye weru. Amen. Lira lyanje Reverend Alister Virembwa, inamba yanje yisimu 0721 370 848, namba yindi 0721 972 094. Mwami akhukase, Mwami amurishe baraka mulimenya liolio. Amen.